Di manogot ni ari on, di parnangkok ni mata ni ari on, pasahaton nami ma sian BPP HKBP marhite Yayasan Pendidikan HKBP Tapanuli Utara, bus sekolah na uli on tu TK Pembina HKBP Tarutung. Anggiat ma bus on boi mangurupi tu hadengganon ni proses belajar mengajar di sikolanta i, boi mangalap pataruhon angka ianakhonta i, horas-horas obanon ni supir na maroban motor on. Alani i, Ito kepala sekolah TK, pasahat hami ma bus on, pangke hamu ma tu na ringkot tu sikolanta, jamothon hamu ma, jala pangidoanta so hariboriboan di angka na mangalap dohot manaruhon angka ianakhonta i ate. Songon angka kearifan ni natuatua inna, molo motor gantungan na imbaru tusi do, sai paulai baen do tolor inna. Anna hali dulu no na mangihuthon sambing do, didokkon supir nangkin, tu banna i do baenonmu inna. Didokkon imana nangkin, tu banna i do baenon ni bapa i, asa lambok pardalananna. Ganup ari na alani tabaen ma ate tu tolu na on, annon dolus ma ate, asa lambok pardalananna i. Jadi horas-horas ma. Boleh, pada lajamang ma ate. Boleh. Unang mampir sa. Olo, horas ma, horas ma.